Фестиваль вылӧ воӧм гӧсьтъяс вермисны пасьтавлыны ас выланыс Скандинавияса воинъяслысь кӧлуй, тӧдмасьны сэк кадся быдлунъя олӧмӧн. Шуам, кизьяс пыдди воинъяслӧн вӧліны фибулаяс, кольча кодь кӧрт пысъяс. Татшӧм фибулаыс висьталіс кӧзяинлӧн тыр-бура олӧм йылысь. Ӧд тшӧкыда воинъяс вӧдитчисны дона, озыра мичмӧдӧм фибулаясӧн. История ловзьӧдана фестиваль оз нин ӧти во нуӧдны Царевококшайскӧй кремльын. Таво аснавокӧн вермасьны локтісны Чебоксары, Яранск, Нижнекамск да Йошкар-Олаысь ловъя история радейтысьяс. Реконструкцией я занимаюсь, ну, давайте скажем так, 10 плюс лет. Историю надо знать, историю... Реконструкциясӧн ме ола 10 воысь дыр нин. История колӧ тӧдны, история колӧ гӧгӧрвоны, и ми петкӧдлам, ог небӧгъясысь история, ми ёнджыка быттьӧ эксперимент нуӧдам. Позьӧ унатор видлыны. И под удж, технология боксянь тӧдмасьны. Ми ставӧн тӧдам, кутшӧм сэкся кадӧ вӧліны йӧзлӧн кӧмъяс. Но быдлунъя олӧм боксянь став тырмытӧмтор да буртор йылысь, сэкся новлан кӧмъяс йылысь небӧгысь он лыддьы. Видлыны да петкӧдлыны ассьыныс вынъяс да кужӧмлунъяс вермисны и воӧм гӧсьтъяс. Позис лэптавны 30 да 50 килограмма пу штанга. Сколько раз поднял? Пять. Либӧ лэптыны богатыръяслысь карнан. Сылӧн сьӧктаыс 50 килограммаысь унджык. Привлекает большое количество людей. Уна йӧз талун локтісны. Торйӧн нин сьӧлӧм выланыс воӧ тайӧ фестивальыс челядьлы. Талун кӧдзыд, а гожӧмнас 200, 300 челядьӧдз чукӧрмывлӧ. Матыстчӧны и кӧсйӧны пу штанга лэптыны. Мыйла пуысь? Сы вӧсна, мый вӧчим буретш татшӧм фестивальяс кежлӧ. Викингъяслӧн новлӧдлан лагерь, рыцаръяслӧн вермасьӧм, лымъя крепость босьтӧм. Фестивальлӧн уджтасыс топыда йитчӧма Скандинавияса мифологиякӧд. И буретш татшӧм аслыспӧлӧс фестиваль вылын артмис шойччыны и челядьлы, и гырысьлы.